ສຳລັບຜູ້ມັກຟັງກໍຢ່ານັ່ງຟັງ, ນັ່ງຕາຄ້າງຢູ່ຊື່ໆແມ້ລະ. ຟັງແລ້ວກໍກົດໄລ້ກົດໃຈໃຫ້ແດ່ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈຄົນທຳຄລິບ. ສ່ວນສຳລັບຄົນທີ່ບໍ່ຊອບໃນແນວທາງນີ້ ກໍບໍ່ຕ້ອງມາດຣາມາເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ບໍ່ມັກກໍເລື່ອນຜ່ານ, ບໍ່ມີຜູ້ໃດໄປຈັບມືຈັບໄມ້ໝູ່ເຈົ້າໄວ້ເທົ່ານັ້ນລະ. ສຳລັບຄົນມັກຟັງ ເຂົາກໍມັກ, ມັກໃຜມັກມັນເລື່ອງນີ້. ໂອ້ຍ ຄິດວ່າໝູ່ເຈົ້າຊິຊອບອີກແລ້ວ. ກໍຄືວ່າສາວແກ່ແມ່ໝ້າຍ ພີ່ນ້ອງ, ສາວແກ່ແມ່ໝ້າຍ ດ້ວຍຄວາມທີ່ວ່າຢູ່ຄົນດຽວມາຫຼາຍປີ ເພິ່ນຢູ່ຄົນດຽວມາ 4 ປີ. ຊ່ວງໄລຍະເວລາ 4 ປີນີ້ກໍບໍ່ເຄີຍມີປະຫວັດເສື່ອມເສຍ, ບໍ່ເຄີຍມີປະຫວັດເສຍຫາຍເລີຍ. ຈັກເປັນຫຍັງ, ຈັກອີ່ຫຍັງດົນຈິດດົນໃຈລາວ. ມາມື້ໜຶ່ງ ມື້ໜຶ່ງລາວໄປພໍ້ຜູ້ຊາຍ ຄືແບບວ່າລຸ້ນນ້ອງເດ້, ລາວນີ້ອາຍຸ 40 ກວ່າແລ້ວ. ບາດນີ້ຜູ້ຊາຍນີ້ອາຍຸແຄ່ 20 ກວ່າປີ ແຕ່ວ່າ ໂອ້ຍ ຖືກອົກຖືກໃຈຫຼາຍ. ໜ້າຕາຫຼໍ່ເຫຼົາແບບວ່າຄາລົມຄົມຄາຍກໍດີຂະໜາດວ່າຊັ້ນ. ບາດນີ້ລາວວ່າຄອງໂສດມາ 4 ປີ ເນື່ອງຈາກ ຄືເຄີຍມີຄອບຄົວເນາະ ແລ້ວກະມັນບໍ່ ບໍ່ຖືກກັນ ເວົ້າຫຍັງກໍບໍ່ລົງລອຍ. ແລ້ວອີກຢ່າງໜຶ່ງຄືຜົວນີ້ ໄປມີຜູ້ຍິງຄົນໃໝ່ ແລ້ວລາວກໍຕັດສິນໃຈເລີກ ແລ້ວກໍເບື່ອ ເບື່ອຜູ້ຊາຍນັບຕັ້ງແຕ່ມື້ນັ້ນມາ. ບາດນີ້ເວລາຜ່ານໄປຫຼາຍປີ ກໍຊິຄິດຊັ້ນຕົວະເນາະ, ກໍຊິຄິດ ກໍຊິມີຄວາມເຫງົາ. ກໍຊິມີດ້ານຂອງຄວາມແບບຕ້ອງການຂອງຄົນຄົນໜຶ່ງອະ, ບໍ່ແມ່ນເລື່ອງແປກດອກ, ມັນເປັນເລື່ອງປົກກະຕິ, ເປັນເລື່ອງຂອງອາລົມ. ໃນຊ່ວງໄລຍະເວລາບາງຊ່ວງ ບາງຂະນະ ບາງຕອນ ມີກັນທຸກຄົນ. ບາດນີ້ລາວກໍມາພໍ້ຜູ້ບ່າວຖືກໃຈຢ່າງທີ່ວ່າ ຄືວ່າເພິ່ນນີ້ເປັນຄົນທີ່ບໍ່ແມ່ນວ່າຫຼໍ່ມາກ ຫຼໍ່ມາຍ ຫຼໍ່ແບບເຟີເຟັກແບບຫຍັງດອກ, ແຕ່ວ່າໃນສາຍຕາລາວນະ ລາວວ່າ ໂອ້ຍ ເປັນຄົນທີ່ແບບວ່າຫຼໍ່ ແລ້ວກໍມັກຫຼາຍ. ບາດນີ້ລາວວ່າ ຍອມເບິດຊຸຢ່າງ ຢາກໄດ້ຫຍັງກໍຊິຫາໃຫ້. ພະຍາຍາມເດ້ ພະຍາຍາມຕີສະໜິດເຂົາ ພະຍາຍາມໄປ ເວົ້າງ່າຍໆກໍຄືວ່າໄປຈີບເຂົານັ້ນລະໄປ. ໝູ່ເຈົ້າເຄີຍເປັນແບບວ່າຜູ້ຍິງຈີບຜູ້ຊາຍບໍ່? ແຕ່ສ່ວນມາກກໍຊິມີຜູ້ຊາຍນີ້ເລີ່ມກ່ອນເດ້ເນາະ, ຜູ້ຊາຍເລີ່ມຈີບຜູ້ຍິງກ່ອນແມ່ນບໍ່? ແຕ່ວ່າລາວນີ້ລາວວ່າ ຂ້ອຍໄປຈີບກ່ອນເລີຍ ລາວວ່າ ຈີບກ່ອນ. ແລກໆກໍໄປໃນຖານະແບບຊວນຄຸຍ ຊວນຄຸຍ ໃນຖານະວ່າເຈົ້າຂອງນີ້ເປັນເອື້ອຍ ເປັນພີ່ເຂົາ ຈັ່ງລັກສະນະນີ້ ເພາະວ່າເພິ່ນອາຍຸຫຼາຍເດ້. ບາດນີ້ ກະຈັ່ງເປັນຈັ່ງບຸນ ລາວວ່າ ຄືແບບວ່າກະເຮັດໃຫ້ເຈົ້າຂອງແບບວ່າ ໃຈແບບວ່າໃຈຟູນະ ໃຈຟູໃຈຊື່ນຂຶ້ນມາວ່າ ໜຸ່ມອະ ກະເວົ້ານຳດີ ເວົ້ານຳດີ ແລ້ວກະຄືລັກສະນະຄ້າຍໆແບບວ່າ ຍິນດີທີ່ຈະມາທຳຄວາມຮູ້ຈັກກັບເພິ່ນຈັ່ງຊີ້ນະ. ບາດນີ້ກະຄຸຍກັນໄປ ກະເອົາແບບວ່າຊ່ອງທາງຕິດຕໍ່ເນາະ ຄຸຍກັນໄປຄຸຍກັນມາ. ບາດນີ້ຄົນກະເວົ້າເຖິງຜູ້ຊາຍຄົນນີ້ຫຼາຍເດ້ວ່າ ເພິ່ນຈະມັກ ແບບວ່າເພິ່ນຈະມັກເຂົ້າຫາຄົນທີ່ອາຍຸມາກກວ່າ ແລ້ວກະຄືລັກສະນະແບບວ່າ ຄືແບບວ່າຜູ້ຍິງທີ່ໃຈເຖິງ ພ້ອມທີ່ຈະເປ ພ້ອມທີ່ຈະແບບວ່າ ຊັບພອດເຂົາຈັ່ງຊີ້ນະ. ບາດນີ້ລາວກໍບໍ່ເຊື່ອ ດ້ວຍຄວາມທີ່ວ່າຮັກເຂົາໜ້າມືດຕາມົວ ເພິ່ນວ່າຄວາມຮັກເຂົ້າຕາຈັ່ງຊີ້ນະ. ໜ້າມືດຕາມົວ ບໍ່ເຫັນຄວາມຈິງ. ໃຜເວົ້າຫຍັງກໍບໍ່ເຊື່ອ ກໍຈິງລາວບໍ່ເຊື່ອ. ບາດນີ້ລາວກະ ດ້ວຍຄວາມທີ່ວ່າຄຸຍກັນເນາະ ຄຸຍກັນລະບາດນີ້ ຝ່າຍນັ້ນກໍຊິໝັ້ນໃຈວ່າຝ່າຍຍິງເນຍຫຼົງຮັກ ລະກະຄືແບບວ່າ ເວົ້າງ່າຍໆວ່າ ມັນເຂົ້າທາງເຂົາແລ້ວຈັ່ງຊີ້ນະ. ເພາະວ່າຜູ້ຊາຍຄົນນີ້ກໍຢ່າງທີ່ວ່າລະ ຄົນພູດເຖິງກໍມັກຈະເປັນເລື່ອງຈິງຂອງເພິ່ນຈັ່ງຊີ້. ບາດນີ້ກະນັດເຈີກັນ ນັດເຈີກັນ ລະກະມາຫາຜູ້ຊາຍນີ້ ມາຫາ ບາງຄັ້ງຜູ້ຍິງນີ້ກໍໄປຫາ ບາງຄັ້ງກະຝ່າຍຍິງໄປຫາ ນັດເຈີກັນຕົງນັ້ນຕົງນີ້ຈັ່ງຊີ້ ກະສານສຳພັນກັນເລື້ອຍມາ ແລ້ວກະຈົນ ແບບວ່າອີກຝ່າຍໜຶ່ງກະຮັກເນາະ ມັກນັ້ນແໝ ອີກຝ່າຍໜຶ່ງກະ ຄືວ່າ ກະບໍ່ແມ່ນວ່າດ້ວຍຄວາມຮັກ ແຕ່ວ່າຝ່າຍຍິງກະບໍ່ແມ່ນຄົນຂີ້ຮ້າຍ ເງິນທອງກະມີ ລະກະໜ້າຕາກະບໍ່ແມ່ນວ່າຊິເຖົ້າແລ້ວເຖົ້າເລີຍ ຄືແບບວ່າ ເຖິງຈະອາຍຸມາກ ແຕ່ກໍຍັງດູສວຍ ຍັງດູສວຍ ຍັງດູແບບວ່າຫຸ່ນດີເຊັກຊີປະມານນີ້ນະ ຄືເວົ້າງ່າຍໆວ່າໄປໄດ້. ມັນກະເລີຍແບບວ່າ ເອົານາ ເຖິງເຂົາຊິອາຍຸມາກ ແຕ່ວ່າເລື່ອງຮູບຮ່າງໜ້າຕາກະຍັງໂອເຄຢູ່ ແລະທີ່ສຳຄັນຄືເຂົາເງິນຫຼາຍ ຜູ້ຊາຍນີ້ກະເລີຍບໍ່ປະຕິເສດ. ໄປໆມາໆ ຜູ້ຊາຍນີ້ກໍມາຢູ່ນຳ. ໝາຍເຖິງວ່າເຂົານະຫອບກະເປົາມາຢູ່ນຳ. ຄືຊິລັກສະນະງ່າຍໆ ວ່າຜູ້ຊາຍຫອບຜ້າຕາມ. ບ້ານຂ້ອຍເປັນລັກສະນະນີ້, ບ້ານຂ້ອຍຖ້າເປັນແນວນີ້ ເຂົາຊິເອີ້ນຜູ້ຊາຍຫອບຜ້າຕາມ, ຫອບຜ້າໜີຕາມຜູ້ຍິງເດ້. ມື້ເຊົ້າຊິ ບາງຄົນກໍຊິເຫັນແຕ່ ໂອ້ຍ ຂ້ອຍກໍເຫັນແຕ່ຜູ້ຍິງກໍຕາມຜູ້ຊາຍ, ແຕ່ວ່າຜູ້ນີ້ນະ ຜູ້ຊາຍຕາມຜູ້ຍິງ. ອີຫຍັງທີ່ມັນພໍຊິໄດ້, ອີຫຍັງທີ່ມັນຊິພໍເຮັດໃຫ້ເຂົາແບບວ່າດີຂຶ້ນ, ເຂົາກະບໍ່ລໍຊ້າ. ກະຢ່າງທີ່ຮູ້ ຄືຈັ່ງກັບຄົນອື່ນເຂົາກໍບອກວ່າຜູ້ຊາຍຄົນເນີ້ຍ ບໍ່ຄ່ອຍຈິງ ບໍ່ເຄີຍຈິງໃຈກັບໃຜດອກ. ກະລັກສະນະວ່າ ຖ້າເກີດວ່າມີຜູ້ຍິງຄົນໃດທີ່ມາສົນໃຈແລ້ວ ຖານະດີ ຫຼື ເຂົາມອງເຫັນວ່າ ມັນມີຜົນປະໂຫຍດ ແລ້ວກໍມີຜົນດີຕໍ່ເຂົາມາກ ເຂົາຈະເຂົ້າຫາເອງເລີຍ. ນີ້ກໍເປັນເລື່ອງຈິງ, ແຕ່ລາວກໍບໍ່ລະວັງໂຕເນາະ. ເວົ້າງ່າຍໆວ່າ ຄືວ່າລາວຮັກເຂົານັ້ນນະ, ແລ້ວກໍທັງໆທີ່ເຈົ້າຂອງນີ້ກໍມີປະສົບການກັບຜູ້ຊາຍມາມາກມາຍ, ແລ້ວທີ່ສຳຄັນເຄີຍມີຜົວ ແລ້ວກໍແບບວ່າ ຈົນໄດ້ເບື່ອຜູ້ຊາຍມາໃນຊ່ວງໄລຍະເວລາໜຶ່ງຫັ້ນແຫຼະ. ແລ້ວບັດນີ້ກໍມາຢູ່ນຳກັນ, ມາຢູ່ນຳກັນ ລາວກໍເປັນຄົນມີເງິນເນາະ, ຢາກໄດ້ຫຍັງລາວກໍຫາໃຫ້, ຢາກໄດ້ຫຍັງລາວກໍຊື້ໃຫ້ ດ້ວຍຄວາມທີ່ລາວຄິດວ່າເຂົາຮັກລາວແໝ. ຖ້າບໍ່ຮັກເຂົາຊິຫອບຜ້າມາຢູ່ນຳສັນຕິ? ລາວວ່າ ຖ້າເກີດວ່າມີຍາດຕິພີ່ນ້ອງໄປເວົ້າວ່າ ຢ່າເປັນບ້າຫຼາຍ, ຢ່າໄປເປເຂົາຫຼາຍ, ຢ່າໄປອອນຊອນເຂົາຫຼາຍ. ເງິນນະ ຄືມັນມີຈິງ ແຕ່ຖ້າໃຊ້ບໍ່ຮູ້ຈັກ ຄືແບບວ່າບໍ່ຮູ້ຈັກເກັບຈັກອອມ, ບໍ່ເບິ່ງວ່າອັນໃດເໝາະສົມ ອັນໃດຄວນ ເບິດເລີຍເດ້. ບາດນີ້ອາຍຸເຈົ້າກໍຫຼາຍແລ້ວ, ດ້ວຍຄວາມແບບວ່າເປັນຫ່ວງຂອງຍາດພີ່ນ້ອງເຕືອນກັນ, ເຂົາມາເຕືອນກັນ. ລາວກໍບອກວ່າບໍ່ຕ້ອງມາຫຍຸ້ງ, ນີ້ມັນເລື່ອງການຕັດສິນໃຈຂອງລາວ, ມັນເປັນຊີວິດຂອງລາວ, ເງິນກໍເງິນລາວ, ລາວຫາມາດ້ວຍນ້ຳພັກນ້ຳແຮງ ລາວກໍວ່າເນາະ. ລາວບໍ່ຟັງໃຜ, ຍາຍນີ້ບໍ່ຟັງໃຜ, ຍາຍນີ້ກໍຮຸນພໍແລ້ວ. ບາດນີ້ກໍຄືວ່ານະເນາະ, ເຂົ້າໃໝ່ປາມັນແມ່ນບໍ່ລະ? ແລ້ວບາດນີ້ຝ່າຍຍິງນີ້ກໍຂາດຜູ້ຊາຍມານານ. ມັນກໍບໍ່ຕ້ອງເວົ້າເຖິງແລ້ວເນາະ ວ່າຄວາມຢາກຄວາມຕ້ອງການອີ່ຫຍັງ ມັນກໍຕ້ອງມີມາກມາຍກ່າຍກອງຢູ່ແລ້ວ, ມັນເປັນເລື່ອງທຳມະຊາດຂອງຄົນທຸກຄົນ. ບາງຄົນກໍມີຄວາມຕ້ອງການມາກ, ບາງຄົນກໍບໍ່ມີ, ບາງຄົນກໍມີໜ້ອຍ. ບາດນີ້ຜູ້ຊາຍນະ ກໍຄືເຂົາອາຍຸນ້ອຍ ໜຸ່ມນ້ອຍ, ຄືວ່າເຂົາກໍຕອບສະໜອງຄວາມຕ້ອງການໄດ້ເຕັມທີ່, ກໍລັກສະນະວ່າຮັກຢູ່ແລ້ວກໍແຮ່ງຫຼົງ. ຢາກໄດ້ຫຍັງຂ້ອຍກໍປະເຄນໃຫ້ເບິດ. ຜ່ານໄປແຄ່ 2 ເດືອນ ເງິນເກັບລາວເບິດ. ຄັນຄວາມເປັນຈິງ ຖ້າລາວບໍ່ມີຜົວເນາະ, ຄືເວົ້າງ່າຍໆວ່າ ຄັນມີຜົວກໍເລືອກແດ່, ກໍເປັນຜົວທີ່ແບບວ່າພ້ອມທີ່ຈະປະເຊີນ ຫຼືວ່າລຳບາກນຳກັນຈັ່ງຊີ້, ຄືວ່າຄົນດີໆ ອະ ລາວກໍຢູ່ແບບສະບາຍໆ ຍາມ ໄວຊະລາ ຍາມແກ່ເຖົ້າ, ຊະເວົ້າງ່າຍໆ ບໍ່ລຳບາກ, ແຕ່ວ່າມັນຊິລຳບາກໄປໜ້າເດ້ບາດ ເພາະວ່າເງິນໝົດ. ໜຸ່ມນ້ອຍນີ້ ຄືອັນນັ້ນກໍຢາກໄດ້ ອັນນີ້ກໍຢາກໄດ້ ຂໍເງິນໃຊ້ໃນແຕ່ລະມື້, ງານການບໍ່ເຮັດ. ລຸກຂຶ້ນມາກິນເຂົ້າ ຫາທາງໄປເລາະ, ບາງຄັ້ງບາງທີກໍພາກັນໄປທ່ຽວ, ເພາະວ່າເຂົາເປັນໄວລຸ້ນ, ເຂົາກໍຍັງແບບວ່າຢາກຈະໄປນັ້ນໄປນີ້ ໄປທ່ຽວ ໄປເປີດຫູເປີດຕາ ແມ່ນບໍ່ລະ? ເຈົ້າກໍຕ້ອງຕາມໃຈ, ເຈົ້າກໍຕ້ອງໄປນຳຜົວ, ບໍ່ໄປກໍຢ້ານເດັກສ່ຳນ້ອຍແຍ່ງເອົາໄປກິນ. ຫູຕາມັນແຮ່ງໄວ, ເພິ່ນກໍຫຶງຜົວເດ້ ບັກຫຶງຄັກ, ຫຶງລັກສະນະແບບວ່າບໍ່ໃຫ້ຜູ້ຍິງຄົນໃດເຂົ້າໃກ້ພ້ອມ, ຄືແບບລາວຫຼົງແບບ ໂອ້ ຫົວບໍ່ຂຶ້ນເລີຍ. ຄົນກໍວ່າບໍ່ແມ່ນວ່າລາວນີ້ ລາວກໍເປັນຄົນຜູ້ໃຫຍ່ແລ້ວ, ບາງຄົນມອງເດ້ ລາວເປັນຜູ້ໃຫຍ່ແລ້ວ ລາວກໍຊິໜ້າມີຄວາມຄິດແລ້ວ, ລາວກໍໜ້າຈະແບບວ່າແຍກແຍະອອກເດ້ວ່າເຂົາຮັກລາວຈິງບໍ່ ຫຼືມາຫຼອກ. ເປັນຫຍັງລາວຄືຈັ່ງແບບວ່າໝົກໝຸ່ນແບບນີ້ ຄືແບບວ່າກົ້ມໜ້າກົ້ມຕາຮັກເຂົາແທ້ຈັ່ງຊີ້ນະ. ປະສົບການ ຖ້າຖາມວ່າເປັນຄົນບໍ່ເຄີຍມີຜົວບໍ່? ບໍ່ແມ່ນ, ລາວເຄີຍມີຜົວ ຜົວສາມຄົນເດ້, ນີ້ຄົນທີສີ່. ແລ້ວບາດນີ້ຄົນທີໜຶ່ງ ທີສອງ ທີສາມນີ້, ຄົນແລກນີ້ກະທະເລາະກັນ ທະເລາະກັນວ່າຜົວນີ້ມີຜູ້ຍິງຄົນໃໝ່, ແຕ່ວ່າກໍບໍ່ຈັບບໍ່ໄດ້ ລາວວ່າທະເລາະກັນຊື່ໆ ແລ້ວເລີກ. ຄົນທີສອງນີ້ລາວຕາຍ ຕາຍຈາກໄປ, ຄົນທີສາມນີ້ກໍວ່າຜົວມີຊູ້, ປະສົບການກັບຄົນ. ແຕ່ວ່າລາວກໍເປັນຫຍັງຈັ່ງຫຼົງກັບຜູ້ຊາຍຄົນນີ້ແທ້? ຄົນທີສີ່ ເອົາ ປະສົບການຫຼາຍຢູ່ເດ້, ຜົວສີ່ຄົນ, ເອົາເບິ່ງຕິລະເຈົ້າ. ບາດນີ້ຍາດຕິພີ່ນ້ອງມີຄວາມເປັນຫ່ວງເນາະ, ຜູ້ນັ້ນກໍເວົ້າ ຜູ້ນີ້ກໍເວົ້າ, ຜູ້ໃດເວົ້າກໍບໍ່ຟັງ, ຜູ້ໃດເວົ້າຂ້ອຍກໍສວນກັບ, ຜູ້ໃດມາເວົ້າຂ້ອຍກໍໃສ່ເລີຍ, ປົກປ້ອງຜູ້ຊາຍຄົນນີ້ ຮັກຫຼາຍວ່າຊັ້ນເຖາະ. ບາດນີ້ເອົາ ຜົວກະແຮງປະຈົບເປັນ, ເວົ້າງ່າຍໆວ່າຕໍແຫຼ, ຕໍແຫຼເກັ່ງ, ປະຈົບເກັ່ງ, ເມຍກະແຮງຫຼົງ, ທຸ່ມໃຫ້ເບິດສູ່ຢ່າງ. ບາດນີ້ລ່າສຸດ ທີ່ແບບວ່າ ທີ່ຈະຕາສະຫວ່າງເດ້ ຄືວ່າຜົວນີ້ຢາກໄດ້ລົດ ບາດນີ້ເງິນບໍ່ພໍ ເງິນບໍ່ພໍ ເມຍນັ້ນວ່າຜ່ອນ ໝາຍເຖິງວ່າເມຍຈະອອກໃຫ້ ທີ່ເຫຼືອກໍຄືໃຫ້ຜູ້ຊາຍນີ້ຫາຜ່ອນໃຫ້ຜົວ ຫາຜ່ອນ ເພາະວ່າມັນເລີ່ມໝົດແລ້ວແມ່ນບໍ່? ບາດນີ້ຜົວບໍ່ເອົາ ກໍຄຽດ ຄຽດ ຄຽດ ຂັດກັນໄປຂັດກັນມາ ສະຫຼຸບເມຍກໍໄດ້ຂາຍ ຂາຍທີ່ ຂາຍທີ່ເພື່ອມາຊື້ລົດໃຫ້ຜົວ ບາດນີ້ມືສອງກໍບໍ່ເອົາ ລົດເກົ່າບໍ່ເອົາຈັກນິດຈັກເມັດ ບໍ່ສົມສັກສີ ຂັດຢາກເອົາລົດໃໝ່ມືໜຶ່ງ ແລ້ວກໍເອົາແບບວ່າ ຄືແບບວ່າເອົາຍີ່ຫໍ້ແບບມັນກໍແພງເນາະ ບາດນີ້ກໍເປັນເງິນກ້ອນໃຫຍ່ ກໍເລີຍຈຳເປັນຈະຕ້ອງໄປຂາຍ ຂາຍທີ່ຕົງນັ້ນ ຄືຜົວກໍໃຫ້ເຫດຜົນວ່າ ຊື້ມາກໍຊິໃຊ້ໃນຄອບຄົວເຮົາ ກໍຊິໄປໃສມາໃສສະດວກສະບາຍສຳລັບສອງຄົນເຮົາ ຈັ່ງຊີ້ນະ ຄືແບບວ່າ ຄືແບບຜົວເມຍນຳກັນເນາະ ຄົນເວົ້າເປັນກໍເວົ້າເປັນ ປາກກ້ຽງເວົ້າເປັນ ເວົ້າມື່ນແທ້ ເວົ້າເປັນແທ້ເດ້ ບາດເມຍກໍຈຳເປັນຈຳໄປກໍຄືຍອມອະ ຍອມໄປຊື້ໃຫ້ ເອົາເບິ່ງ ຫຼາຍແສນເດ້ ບາດນີ້ຊື້ສົດ ຊື້ເປັນຊື່ເຂົາພ້ອມ ດ້ວຍຄວາມທີ່ວ່າລາວຮັກເຂົາຫຼາຍນະ ບາດນີ້ພີ່ນ້ອງຕັດຂາດເດ້ ບາດພີ່ນ້ອງຕັດຂາດວ່າ ຖ້າເກີດວ່າເກີດອີ່ຫຍັງຂຶ້ນ ຫຼືລຳບາກອີ່ຫຍັງຈັ່ງຊີ້ ຢ່າຊິໂງມາຫາເດີ ບໍ່ນັບຍາດແລ້ວ ເພາະວ່າ ຄືວ່າຖ້າເຫັນວ່າເປັນພີ່ນ້ອງກໍຕ້ອງເຊື່ອຟັງກັນແດ່ ອັນໃດຄວນ ອັນໃດເໝາະສົມ ອັນໃດທີ່ວ່າພໍຢຸດ ພໍຟັງກໍຟັງແດ່ ແຕ່ວ່ານີ້ບໍ່ຟັງເລີຍ ຈັ່ງຊີ້ພີ່ນ້ອງກໍຄຽດ ກໍກາຍເປັນວ່າ ເຂົາຊັງຈັ່ງຊີ້ນະ ເຂົາຊັງຕົວລາວ ແລ້ວກໍຊັງຜົວ ເວົ້າງ່າຍໆຊະ ບາດນີ້ຜູ້ຊາຍນີ້ກະແອບຄຸຍກັບຜູ້ຍິງຄົນໃໝ່ທາງໂທລະສັບ ຄຸຍແລ້ວກະນັດເຈີກັນແບບແອບໆ ແບບເມຍບໍ່ຮູ້ເດ້ ຄືວ່ານັ້ນລະ ຄົນທີ່ແບບວ່າບໍ່ຈິງໃຈຕໍ່ກັນນະ ມັນກະຕ້ອງມີແຫຼະ ສັກຄັ້ງໜຶ່ງທີ່ເຂົານອກລູ່ນອກທາງແມ່ນບໍ່ ບາດລາວຊື້ລົດຄັນໃໝ່ໃຫ້ເດ້ ບາດລາວຊື້ລົດຄັນໃໝ່ໃຫ້ ເອົາເງິນເບິດ ເງິນເກັບໝົດ ທີ່ດິນພ້ອມ ເຫຼືອຢູ່ຊິ້ນດຽວນີ້ກໍຄືບ້ານ ບ້ານທີ່ຢູ່ນີ້ ບາດນີ້ຄືດ້ວຍຄວາມທີ່ວ່າໜ້າມືດຕາມົວເນາະ ຄົນກໍສົງສານ ບາງຄົນກໍຍັງເຫັນໃຈ ກໍບອກລາວວ່າ ລະວັງເດີ ຜົວເຈົ້ານີ້ເຫັນວ່າໄປກັບສາວສົມນ້ອຍ ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າໄດ້ລົດມາໃໝ່ນີ້ ເຫັນມີຜູ້ຍິງແປກໜ້ານັ່ງຂ້າງໜ້າໄປນຳບ່ອຍຄັ້ງ ບາງຄັ້ງບາງທີກໍອອກໄປຂ້າງນອກຈັ່ງຊີ້ ເມຍບໍ່ໄດ້ໄປນຳ ເພາະວ່າ ຄືເວົ້າງ່າຍໆວ່າ ຫຼັງໆນີ້ ຜົວຊິມັກມີຄວາມລັບ ແລ້ວກໍໄປໃສມາໃສຊິບໍ່ຄ່ອຍບອກ ປິດຄວາມລັບຕະຫຼອດຈັ່ງຊີ້ນະ ບາດນີ້ທະເລາະກັນກໍບ່ອຍເດ້ ຫຼັງໆນີ້ ບາດນີ້ພໍຜົວນີ້ມາງໍ້ ຜົວມາງໍ້ ມາກວາດ ມາເອົາໃຈແດ່ ກະລືມ ເຊົາຄຽດ ຈັ່ງຊີ້ກະແລ້ວໄປ ບາດນີ້ຜູ້ຊາຍທີ່ແບບວ່າ ຄືເວົ້າງ່າຍໆວ່າຜູ້ຊາຍເຫັນແລ້ວວ່າຝ່າຍຍິງນີ້ເບິດໂຕ ເບິດໂຕແລ້ວ ໄດ້ມາຫຼາຍແລ້ວຈັ່ງຊີ້ນະ ໄດ້ມາຫຼາຍແລ້ວ ຢາກໄດ້ຫຍັງກະ ຄືເວົ້າງ່າຍໆວ່າ ຮູ້ແລ້ວວ່າທາງການເງິນຂອງເມຍເບິດ ຂ້ອຍກະຊິໄປເດ້ບາດ ລົດຂ້ອຍກະໄດ້ ເງິນຂ້ອຍກະໄດ້ໃຊ້ ບໍ່ຂາດມື ໃນຊ່ວງໄລຍະເວລາທີ່ມາຢູ່ນຳແມ່ໃຫຍ່ນີ້ ບາດນີ້ເຂົາກໍຫາທາງໄປ ເພາະວ່າເຂົາກໍມີຜູ້ໃໝ່ແມ່ນບໍ່ ມີຜູ້ໃໝ່ອາຍຸນ້ອຍກວ່າ ແລ້ວກະເວົ້າງ່າຍໆວ່າ ມີທາງເກາະໃໝ່ ຜູ້ຍິງຄົນນີ້ກໍບໍ່ທຳມະດາເດ້ ການງານດີ ຖານະກະຖືວ່າໃຊ້ໄດ້ ແລ້ວທີ່ສຳຄັນຄືເຂົາຍັງສາວຍັງສວຍກວ່າ ຜູ້ຊາຍແມ່ນບໍ່ ຄືເປັນລັກສະນະນີ້ຢູ່ແລ້ວແມ່ນບໍ່ລະ ພໍມີຊ່ອງທາງປຸບ ເຂົາກໍບໍ່ລໍຊ້າ ວ່າຄົນນັ້ນກໍເວົ້າ ຄົນນີ້ກໍເວົ້າ ບາດນີ້ຄືວ່ານັ້ນລະ ຍັງຮັກຍັງຫຼົງເຂົາ ກໍຟັງແດ່ ເຊື່ອແດ່ເລັກໆນ້ອຍໆ ດ້ວຍຄວາມທີ່ວ່າຜົວນີ້ ຫຼັງໆນີ້ເພິ່ນມີພຶດຕິກຳແປກ ພຶດຕິກຳແປກ ຢ່າງເຊັ່ນວ່າອອກຈາກບ້ານ ຊິມັກບໍ່ເອົາເມຍໄປນຳ ຖ້າເກີດວ່າເມຍຢາກໄປກໍຊິແບບວ່າຊວນທະເລາະ ຈັ່ງຊີ້ ຫຼັງຈາກທີ່ຊື້ລົດຄັນໃໝ່ໃຫ້ ບາດເມຍກໍເລີ່ມສົງໄສ ເລີ່ມສົງໄສ ເລີ່ມແບບວ່າບໍ່ສະບາຍໃຈແລ້ວຈັ່ງຊີ້ນະ ແລ້ວເຈົ້າຂອງກໍເບິດໂຕແລ້ວ ກໍຄິດເຖິງ ຫວນເຖິງຊ່ວງທີ່ຍາດຕິພີ່ນ້ອງເຕືອນເດ້ວ່າ ຖ້າເບິ່ງໂລດ ຖ້າເບິ່ງ ຕອນນີ້ມີເງິນ ເຂົາກໍຮັກ ເຂົາກໍຫຼົງ ເຂົາກໍເຮັດຄືຈັ່ງເຂົາຮັກ ເຂົາໃຫ້ຄວາມສຸກໃນທາງຮ່າງກາຍແຫຼະເຕັມທີ່ ແຕ່ສັກວັນໜຶ່ງມັນຊິຊ້ຳໃຈ ຊ້ຳໃຈຊະນິດທີ່ແບບຕອມໃຈເລີຍແຫຼະ ມັນຖ້າເບິ່ງ ໂດຍສະເພາະຍາດ ທັງອ້າຍ ທັງຜູ້ໃຫຍ່ເວົ້າ. ບາດນີ້ລາວກໍບໍ່ຟັງ ລາວກໍບໍ່ຟັງ. ພໍຍ້ອນຫຼັງ ພໍມາຫຼັງໆນີ້ ພໍມີບັນຫາກໍກັບໄປຄິດເນາະ ເງິນເກັບເຈົ້າຂອງນີ້ບໍ່ແມ່ນນ້ອຍໆ ເບິດ ເພາະຜູ້ຊາຍຄົນນີ້. ບາດນີ້ທີ່ດິນຜືນຊຸດສຸດທ້າຍຂາຍ ຂາຍໄປຊື້ລົດເອົາ. ຄິດເບິ່ງວ່າມັນຈະຕ້ອງຫຼົງຫົວປັກຫົວປຳ ຫຼືວ່າເຊື່ອໃນຄາລົມເຂົາຂະໜາດໃດ ເຖິງຕ້ອງຍອມຂະໜາດນັ້ນ ແມ່ນບໍ່? ທັງໆທີ່ເປັນຄົນທີ່ຜ່ານປະສົບການ ຜ່ານການໃຊ້ຊີວິດຄູ່ມາຕັ້ງມາກມາຍກ່າຍກອງແລ້ວ ຈັ່ງຊີ້ນະ. ບາດນີ້ເລີ່ມຄິດໜັກ ເລີ່ມຄິດໜັກ ແລ້ວກໍເລີ່ມຈັບຜິດ ຈັບພິລຸດຜົວວ່າ ທີ່ເຂົາເວົ້າມານີ້ມັນຈິງບໍ່? ແລ້ວລະຫວ່າງຜົວເມຍເນາະ ຈາກເມື່ອກ່ອນແມ່ນບໍ່? ຄົນເຄີຍຮັກເຄີຍຫອມກັນແມ່ນບໍ່? ເຄີຍຮັກເຄີຍແພງກັນເນາະ ຢູ່ແຄ່ 5 ເດືອນ ເດືອນທີ 6 ເທົ່ານັ້ນ ບໍ່ທັນເຖິງປີເດ້ ອອກລາຍແລ້ວ. ບາດນີ້ຄືຄົນທີ່ເຄີຍຮັກເຄີຍແພງແມ່ນບໍ່ລະ? ເວົ້າຫຍັງກໍເອົາອົກເອົາໃຈຜູ້ຊາຍນະ ກໍຄືວ່າເວົ້າຫຍັງກໍເວົ້າບໍ່ໄດ້ນະຕອນນີ້ ເວົ້າຫຍັງກໍເວົ້າບໍ່ໄດ້ ຄືຖາມຫຍັງກໍຖາມບໍ່ໄດ້ ຄືມັກລັກສະນະແບບຈະຊວນທະເລາະຕະຫຼອດ. ແລ້ວກໍເລື່ອງທີ່ສຳຄັນຄືເລື່ອງບົນຕຽງແຮງບໍ່ມີ. ຫຼັງຈາກທີ່ແບບວ່າເມື່ອກ່ອນນີ້ ຄືວ່າມີຄວາມສຸກຫຼາຍ ເຂົາໃຫ້ຄວາມສຸກຢ່າງເຕັມທີ່ ຄືແບບຕ້ອງການຕອນໃດຢາກໄດ້ຕອນນັ້ນ. ຖ້າເວົ້າງ່າຍໆ ຄືເວົ້າໃຫ້ເຂົ້າໄປເຂົ້າໃໝ່ປາມັນ ແລ້ວທີ່ສຳຄັນຄືເງິນບໍ່ຂາດມື ເຂົາກໍໃຫ້ຄວາມສຸກຢ່າງເຕັມທີ່ ເຂົາກໍແບບວ່າຕອບແທນນະ. ເວົ້າງ່າຍໆຊະ ລາວກໍຊິໜັກເລື່ອງບົນຕຽງ ລາວກໍຊິໜັກແບບວ່າ ຄືແບບເກັບກົດມານານ ບໍ່ມີຜົວມາຕັ້ງ 4-5 ປີ ເຈົ້າຢູ່ຄົນດຽວແມ່ນບໍ່? ກໍຊິເຫງົາແມ່ນບໍ່ລະ? ກໍຊິເຫງົາ ຄວາມຕ້ອງການມັນກໍຊິມາກມາຍກ່າຍກອງແມ່ນບໍ່? ເຂົ້າໃໝ່ປາມັນ ນັ້ນລະເຂົາເອີ້ນ. ບາດນີ້ຫຼັງໆນີ້ຄືເລື່ອງແບບນີ້ ເລື່ອງປະເພດວ່າຜົວເມຍບົນຕຽງ ເລື່ອງບົນຕຽງນີ້ບໍ່ມີເລີຍ ບໍ່ມີເລີຍ. ແລ້ວບາງຄັ້ງບາງທີເວລານອນນີ້ ເມຍກໍຊິລັກສະນະແບບວ່າ ກໍຊິຄຶດແມ່ນບໍ່? ກໍຊິຄຶດ ກໍຊິມີອາລົມແມ່ນບໍ່? ກໍຊິກອດ ຊິຫຍັງ ກອດ ກໍຊິແບບວ່າປະສາຜົວໆເມຍໆແຫຼະ. ຝ່າຍຊາຍນີ້ກໍຊິສະແດງທ່າທີບໍ່ພໍໃຈ ລຸກພວດພາດອອກຈາກທີ່ນອນໄປເລີຍ ແບບວ່າບໍ່ຢາກໃຫ້ໃກ້ ບໍ່ຢາກໃຫ້ໃກ້ ບໍ່ຢາກໃຫ້ມາສຳຜັດ ບໍ່ຢາກໃຫ້ມາແຕະຕ້ອງເນື້ອໂຕຈັ່ງຊີ້ນະ ລຸກພວດພາດອອກຈາກທີ່ນອນຈັ່ງຊີ້ ບ່ອຍຄັ້ງ. ເມຍກໍແຮງຫົດຫູ່ໃຈ ຫົດຫູ່ໃຈວ່ານີ້ເຮົາເບິດໂຕແລ້ວ ເຂົາຊິໄປແທ້ແນ່ນອນ. ນີ້ຄຳທີ່ຍາດຕິພີ່ນ້ອງເຄີຍເຕືອນ ມັນເລີ່ມຈະເປັນຈິງແລ້ວ ລາວກໍຄິດໜັກ ລາວກໍເລີ່ມບໍ່ສະບາຍໃຈນະ ວ່າລາວກະ ເວົ້າງ່າຍໆວ່າເງິນກ້ອນສຸດທ້າຍ ເງິນກ້ອນສຸດທ້າຍບໍ່ໄດ້ຫຼາຍອີ່ຫຍັງ ບາດນີ້ກະ ຢາກຮູ້ເດ້ວ່າຜົວນີ້ໄປໃສມາໃສໃນແຕ່ລະມື້ ທີ່ແບບວ່ານີ້ເຈົ້າຂອງບໍ່ໄດ້ໄປນຳ. ບາດນີ້ເວລາຊິວ່າຊິໄປຫາເຂົາກະໄປບໍ່ໄດ້ ເພາະເຈົ້າຂອງນັ້ນບໍ່ມີລົດ ຖ້າຜົວເອົາໄປກະຄືຈົບ. ບາດນີ້ເພາະວ່າລົດມັນຍົນມັນກະມີຄັນດຽວແມ່ນບໍ່ລະ ບາດນີ້ກໍເລີຍຈ້າງຄົນທີ່ຮູ້ຈັກນີ້ໃຫ້ເຂົາຕາມໃຫ້ ໃຫ້ເຂົາຕາມໄປເບິ່ງໃຫ້ ຄືວ່າເກັບລາຍລະອຽດໃຫ້ຄົບທຸກຢ່າງ ໄປເຈີໃຜ ໄປນັດເຈີໃຜ ຜູ້ຍິງ ຖ້າເປັນຜູ້ຍິງກໍຜູ້ຍິງຄົນນັ້ນພັກຢູ່ໃສ ຢູ່ໃສ ເປັນໜ້າຕາຈັ່ງໃດ. ຄືແບບວ່າ ມັນກະຂ້ອນຂ້າງທີ່ເຂົາກະຮຽກແພງຈັ່ງຊີ້ເນາະ ເທົ່າໃດກະຈ່າຍ ລາວວ່າຂໍແຕ່ວ່າໃຫ້ຮູ້. ເຂົາທຳງານໄດ້ແຄ່ແບບວັນດຽວ ເຫັນຜົນແບບວ່າລະອຽດຢິບ ເພາະວ່າຜົວລາວນີ້ຊິອອກໄປຫາຜູ້ຍິງຄົນນີ້ ແບບວ່າຈົນແບບ ກາຍເປັນແບບເລື່ອງທຳມະດາໄປເລີຍ ທຳມະດາ ແບບວ່າເຂົານັດເຈີກັນແບບວ່າບ່ອຍ ແບບວ່າບ່ອຍແບບທີ່ສຸດ ຈົນແບບວ່າເຂົາເຄີຍຊິນ ບໍ່ຮູ້ສຶກອາຍໃຜແລ້ວ ລັກສະນະນີ້ນະ. ຫຼັກຖານທຸກຢ່າງ ຖ່າຍຮູບວິດີໂອ ຢາກໄດ້ຫຍັງເຂົາຖ່າຍເອົາມາເບິດ. ເຂົາຄວງກັນເດີນກະນຸງກະນິງ ພາກັນໄປທ່ຽວຫັ້ນໄປທ່ຽວນີ້ ແມ້ກະທັ່ງເຂົາໄປເຊົ່າຫ້ອງພັກໂຮງແຮມ ໝ່ອງຫັ້ນໝ່ອງນີ້ ນອນຢູ່ນຳກັນ. ຄືວ່າບໍ່ແມ່ນວ່າແຄ່ເຂົາແອບຄຸຍແອບຄົບເດ ນີ້ຄືເຂົາມີຄວາມສຳພັນກັນມາຕັ້ງແຕ່ຕອນໃດກໍບໍ່ຮູ້ ລາວນະ ດ້ວຍຄວາມທີ່ວ່າລາວໄວ້ໃຈຜົວ ໄວ້ໃຈຜົວສ່ຳນ້ອຍຂອງລາວນີ້. ບາດນີ້ພໍຮູ້ແລ້ວເນາະ ພໍຮູ້ແລ້ວກໍເອົາຫຼັກຖານນັ້ນມາໃຫ້ເຂົາເບິ່ງ ມາຢືນຢັນວ່ານີ້ ເຈົ້າ ນອກໃຈຂ້ອຍແບບນັ້ນແບບນີ້ ເປັນຫຍັງຄືເຮັດແບບນີ້ ທັງໆທີ່ຂ້ອຍຮັກເຈົ້າ ຂ້ອຍທຸ່ມເທໃຫ້ເຈົ້າ ລົດຂ້ອຍກະຊື້ໃຫ້ ຢາກໄດ້ຫຍັງຂ້ອຍກະຫາໃຫ້ ເງິນເກັບບໍ່ເຫຼືອ ບໍ່ຄ້າງໃນກະເປົາ ເພາະຄວາມທີ່ວ່າຮັກເຂົາ. ຄືແບບວ່າ ຊິຮຽກຮ້ອງບໍ ກະບໍ່ແມ່ນ ຄືແບບວ່າຢາກໃຫ້ເຂົາກັບໃຈ ຢາກໃຫ້ເຂົາກັບໃຈມາຢູ່ກັບເຈົ້າຂອງຈັ່ງຊີ້. ບາດນີ້ລາວກໍບໍ່ຄິດບໍ່ຝັນວ່າ ພໍຕົວເອງເອົາຫຼັກຖານມາໃຫ້ເຂົາເບິ່ງ ເວົ້າເຖິງເລື່ອງນັ້ນເລື່ອງນີ້ຂຶ້ນມາ ເຂົາກໍສະແດງທ່າທີບໍ່ພໍໃຈ. ຜົວສະແດງທ່າທີບໍ່ພໍໃຈ ແລ້ວກໍໂວຍວາຍ ທະເລາະກັນຢ່າງຮຸນແຮງ ເພາະວ່າຝ່າຍໜຶ່ງມັນພ້ອມຊິໄປແລ້ວເດ້ ຝ່າຍໜຶ່ງນີ້ຄືແບບວ່າ ຜູ້ຍິງນະ ຊິມາຢູ່ນຳມື້ໃດກໍໄດ້ ແຕ່ວ່າຜູ້ຊາຍນີ້ກໍຍັງແບບວ່າສອງຈິດສອງໃຈຢູ່. ພໍຄວາມແຕກ ພໍຄວາມແຕກ ພໍເມຍຮູ້ວ່າເຈົ້າຂອງນີ້ນັດເຈີຜູ້ຍິງ ນັດເຈີຄົນໃໝ່ ແລ້ວກໍແອບໄປມີຄວາມສຳພັນກັບຄົນອື່ນແລ້ວຈັ່ງຊີ້ ຄືກໍພ້ອມທີ່ຈະໄປແຫຼະ ຄືຄວາມແຕກ ເວົ້າງ່າຍໆຊະ. ບາດນີ້ກໍທະເລາະກັນເປັນເລື່ອງໃຫຍ່ໂຕ ຜົວກໍຫອບເສື້ອຜ້າ ໄດ້ລົດ ອອກຈາກບ້ານທັນທີ ແລ້ວກໍ ຄືເວົ້າງ່າຍໆວ່າ ກ່ອນຊິໄປເນາະ ຜົວກໍວ່າ ຊິບໍ່ມາຢຽບອີກແລ້ວ ບ້ານຫຼັງນີ້ ເບື່ອ ເມຍກໍແກ່ ອາຍຸມາກແລ້ວ ຍັງມາທຳໂຕ ຄືຈັ່ງເດັກນ້ອຍ. ຄືເວົ້າງ່າຍໆວ່າ ຊິປຽບທຽບຈັ່ງໃດອະ ຜົວເວົ້າແບບນີ້ແມ່ນບໍ່? ສະແດງວ່າໄລຍະເວລາທີ່ເຂົາມາຢູ່ນຳ ເຂົາບໍ່ໄດ້ຮັກແບບວ່າຮັກຊິເປັນເນື້ອຄູ່ ເຂົາແຄ່ມາຫຼອກ ຕາມທີ່ຄຳຍາດຕິພີ່ນ້ອງບອກ. ກ່ອນຊິໄປ ເພາະວ່າເຖົ້າກໍເຖົ້າ ຍັງເລື່ອງມາກ ຍັງມາທຳໂຕແບບວ່າ ຄືຈັ່ງເຈົ້າຂອງເປັນສາວສ່ຳນ້ອຍ ຄືຈັ່ງເຈົ້າຂອງແບບວ່າຍັງສວຍສົດງົດງາມ. ເຂົາກໍບໍ່ໄດ້ໂງ່ນະ ເວົ້າງ່າຍໆວ່າເຂົາບໍ່ໄດ້ໂງ່ ແລ້ວເຂົາກໍໄປດ້ວຍຄວາມເສຍໃຈເນາະ ດ້ວຍຄວາມເສຍໃຈ. ບາດນີ້ກໍໄປຕາມເດ້ ບາດນີ້ ເພາະວ່າກ່ອນຊິໃຫ້ຄົນໄປສືບໃຫ້ນີ້ ວ່າຜົວເຈົ້າຂອງໄປຢູ່ກັບໃຜອີ່ຫຍັງຈັ່ງໃດນີ້ ແລ້ວເຂົາກໍໄປເຖິງບ້ານຜູ້ຍິງຄົນນັ້ນເດ້ ໄປເຖິງບ້ານ ໄປເຫັນວ່າຢູ່ນຳກັນໂນ່ນນີ້ນັ້ນຈັ່ງຊີ້ນະ ລາວນັ້ນກໍໃຫ້ຜູ້ຊາຍຄົນທີ່ພາໄປນີ້ ພາໄປຕາມຜົວ. ເວົ້າງ່າຍໆວ່າ ຄວາມຄິດຊິໄປເອົາຜົວນີ້ກັບມາ ຊິໄປງໍ້ ເວົ້າງ່າຍວ່າຊິໄປງໍ້ ຄິດ ຍັງມີຄວາມຫວັງວ່າເຂົາຄຽດ ເພາະວ່າເຈົ້າຂອງນີ້ໄປແບບວ່າ ຄືແບບວ່າເວົ້າກັບເຂົາຮຸນແຮງເກີນໄປ ແລ້ວກະເລື່ອງທີ່ວ່າຄວາມລັບເຂົາຈັ່ງຊີ້ນະ ເຖິງຈິງທີ່ເຂົາຊິຜິດ ແຕ່ວ່າ ເຈົ້າຂອງຮັກເຂົາເດ້ ເຈົ້າຂອງກໍຍັງງໍ້ເຂົາຈັ່ງຊີ້. ບາດນີ້ກໍໄປຫາເຂົາ ໄປຫາກໍເຫັນວ່າຜົວນີ້ຢູ່ກັບຜູ້ຍິງຄົນໃໝ່ ຜູ້ຍິງຄົນໃໝ່ກໍຢ່າງທີ່ບອກອະ ສວຍ ອາຍຸນ້ອຍກວ່າ ໜ້າທີ່ການງານກໍດີກວ່າອີກ ແນ່ນອນແຫຼະ ໃຜຊິບໍ່ເລືອກແມ່ນບໍ່? ບາດນີ້ໄປຮອດເນາະ ກໍເຫັນຜົວນີ້ນັ່ງກິນເຂົ້າ ແບບວ່າກຳລັງກະໜຸງກະໜິງ ແບບຈູ໋ຈີ໋ກັນກັບເມຍເຂົາຢູ່ຈັ່ງຊີ້ ກັບຄົນໃໝ່ນີ້. ໄປຮອດກະໄປອາລະວາດອີກຮອບໜຶ່ງເດ້ ໄປອາລະວາດ ໄປຕາມ ເວົ້າງ່າຍໆວ່າຕາມຜົວ ຄວບຄຸມສະຕິບໍ່ຢູ່ ໄປເຫັນເຂົາຢູ່ກັບຄົນໃໝ່ຈັ່ງຊີ້ ກໍແບບອາລະວາດ. ບາດນີ້ກໍແຮ່ງເປັນເລື່ອງໃຫຍ່ເນາະ ບາດນີ້ແຮ່ງເປັນເລື່ອງໃຫຍ່ ເຂົາວ່າເຂົາຈະເອົາເລື່ອງ ເຂົາຈະເອົາເລື່ອງ. ບາດນີ້ເພາະວ່າລາວກັບຜູ້ຊາຍຄົນນີ້ແຄ່ກິນຢູ່ກັນເສີຍໆ ງານແຕ່ງກໍບໍ່ໄດ້ແຕ່ງ ຄືວ່າໃນດ້ານກົດໝາຍຈົດທະບຽນກໍບໍ່ມີ ຄືເວົ້າງ່າຍໆວ່າບໍ່ມີຫຼັກຖານຫຍັງ ວ່າຊິໄປຍື່ນວ່າ ນີ້ຂ້ອຍເປັນເມຍຢ່າງຖືກຕ້ອງເດ້ ຂ້ອຍມີທະບຽນສົມລົດເດ້ ຄືອີ່ຫຍັງກໍບໍ່ມີຈັ່ງຊີ້ນະ. ບາດນີ້ຝ່າຍນັ້ນກໍຄືເຂົາກໍມອງວ່າ ຂ້ອຍກໍເປັນເມຍຄືກັນ ເຈົ້ານີ້ເປັນຄົນອື່ນມາບຸກລຸກບ້ານຂ້ອຍ ມາໂນ່ນນີ້ນັ້ນ ມາອັນເວົ້າດ່າທໍເຂົາເສຍໆຫາຍໆ ບາດຜິດກັນເປັນເລື່ອງໃຫຍ່ອີກ ຜົວກໍໄລ່ໃຫ້ກັບບ້ານ ຜົວໄລ່ໃຫ້ກັບບ້ານວ່າ ຕົງນີ້ມັນບໍ່ແມ່ນທີ່ຂອງເຈົ້າ ຕົງນີ້ມັນເປັນບ້ານຂອງເມຍຂ້ອຍ ນີ້ຄືເມຍ ສ່ວນເຈົ້າເປັນໃຜກໍບໍ່ຮູ້. ຄືຄຳເວົ້າຂອງເຂົານີ້ ຄືຄຳເວົ້າຂອງຜູ້ຊາຍຄົນນີ້ ຄືລັກສະນະແບບວ່າບໍ່ມີເຍື່ອໃຍ. ເອົ້າ ເຈົ້າເປັນໃຜກໍບໍ່ຮູ້ ມັນຊິມີເຍື່ອໃຍເປັນຈັ່ງໃດແມ່ນບໍ່? ເຈົ້າເປັນໃຜກໍບໍ່ຮູ້ ເຈົ້າມາສ້າງຄວາມວຸ່ນວາຍໃຫ້ຄອບຄົວຂ້ອຍ ເຈົ້າມາດ່າທໍໃນທາງທີ່ມັນເສຍໆຫາຍໆ ຄືເຂົາປົກປ້ອງຜູ້ຍິງຄົນໃໝ່ ບາດນີ້ເຈົ້າກໍກາຍເປັນຕົວປະຫຼາດ ຄືເວົ້າງ່າຍໆວ່າແມ່ໃຫຍ່ລາວກໍກາຍເປັນຕົວປະຫຼາດ ລາວກໍຖືກໄລ່ອອກຈາກບ້ານ ບາດນີ້ໄລ່ອອກຈາກບ້ານ ເຂົາກໍເວົ້າ ຄືເວົ້າຈັ່ງໃດກໍໄດ້ແບບທຸກຢ່າງນັ້ນລະ ເວົ້າເລື່ອງເສຍໆຫາຍໆໃຫ້ເຈົ້າໜີຈາກບ້ານເຂົາຈັ່ງຊີ້ນະ. ລາວກໍທັງນ້ຳຫູນ້ຳຕາເນາະ ທັງນ້ຳຫູນ້ຳຕາ ແລ້ວບາດຄົນທີ່ພາໄປກໍສົງສານ ຄົນທີ່ພາໄປກໍສົງສານ ກໍໄປເອົາ ໄປແບບວ່າປອບໃຈລາວ ແລ້ວກໍພາລາວກັບບ້ານ ກໍຄືເວົ້າງ່າຍໆວ່າຍາດຕິພີ່ນ້ອງກໍເຫັນໃຈຈັ່ງຊີ້ນະ ກໍມາປອບໃຈວ່າ ຊ່າງມັນ ຢ່າງໜ້ອຍເຮົາກໍຍັງມີຊີວິດຢູ່ ກໍຖືວ່າມັນເປັນບົດຮຽນ ຖືວ່າຟາດເຄາະໄປໃນສິ່ງທີ່ໄດ້ສູນເສຍກັບຜູ້ຊາຍຄົນນີ້ ເພາະວ່າເຮັດຈັ່ງໃດອະ ຍາດຕິພີ່ນ້ອງເຕືອນ ເຕືອນທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າລາວກໍບໍ່ຟັງເດ້. ບາດນີ້ກໍຄືວ່າຍັງດີທີ່ຍັງມີບ້ານ ບ້ານນີ້ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຂາຍໃຫ້ເຂົາ ແຕ່ຖ້າເກີດວ່າຈັບບໍ່ໄດ້ວ່າຜົວນີ້ໄປມີຄົນໃໝ່ເດ້. ຜົວສ່ຳນ້ອຍລາວນີ້ໄປມີຄົນໃໝ່ ຖ້າບໍ່ທັນຮູ້ງານນີ້ອາດຈະໝົດໄດ້ ເພາະວ່າຜູ້ຊາຍຄົນນີ້ຄືແບບເວົ້າງ່າຍວ່າ ເວົ້າແບບວ່າເວົ້າເກັ່ງ ເວົ້າເກັ່ງ ອ້ອນເກັ່ງ ອ້ອນ ສໍເລາະເກັ່ງຈັ່ງຊີ້ນະ. ຈັ່ງໃດຈັ່ງໃດເມຍລາວກໍຕ້ອງໃຈອ່ອນກວ່າໝູ່ ເຈົ້າວ່າບໍ່? ຈັ່ງໃດຕ້ອງເບິດໂຕ ຖ້າເກີດວ່າເບິດບ້ານນີ້ຄືເບິດສະພາບແບບເບິດໂຕ ແບບບໍ່ມີເຫຼືອຫຍັງ ບ້ານຊິຊຸກຫົວນອນກໍບໍ່ມີ. ບາດນີ້ພີ່ນ້ອງວ່າ ເອົ້າ ຢ່າງໜ້ອຍເຮົາກໍຍັງມີຊີວິດຢູ່ ຍັງຫາຍໃຈຢູ່ ບ້ານກໍຍັງມີໃຫ້ຢູ່ ກໍຄືວ່າຢູ່ໄປ ຊີວິດຄົນເຮົາມັນກະນັ້ນລະ ເຖິງຊ່ວງໄລຍະທີ່ວ່າມັນຄາວຊວຍອະ ມັນກະຊວຍ ແຕ່ວ່າຫຼັງຈາກນີ້ມັນກະຄົງຊິມີສິ່ງດີໆເກີດຂຶ້ນຢູ່ດອກ ກໍຄືການປອບໃຈພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຮັດຈັ່ງໃດໄດ້ແມ່ນບໍ່? ເຫັນເປັນແບບນີ້ແລ້ວກໍຊິມາຊ້ຳເຕີມນັ້ນ ມັນເປັນຈັ່ງຊັ້ນຊີ້ ກໍເວົ້າບໍ່ໄດ້ ຄົນເຮົາມັນໃຈບໍ່ດຳເດ້ ໃຈບໍ່ດຳຂະໜາດນັ້ນ. ແຕ່ເວົ້າເລື່ອງມາກະໜ້າສົງສານລາວຢູ່ ເບິດໂຕເພາະຮັກຄັ້ງໃໝ່ ກະຊິມອງວ່າ ໂອ້ຍ ເຖົ້າແລ້ວກະບໍ່ເບິ່ງເຈົ້າຂອງເນາະ. ອຸ້ຍ ຄົນເຮົາແມ່ນບໍ່ ກະຄິດວ່າເຂົາຮັກຫັ້ນລະ ເຂົາເຂົ້າມາ ເຂົາມາພູດມາຄຸຍ ເຂົາມາຕີສະໜິດ ແມ່ນບໍ່ລະ? ກະຄິດໄປ ບາດນີ້ກະຍິ່ງເຫງົາມາຫຼາຍປີແມ່ນບໍ່? ມັນກະຕ້ອງມີ ມັນລະ ມັນກະມີສິ່ງດົນຈິດດົນໃຈເນາະ ຄືວ່າຫົວໃຈຄົນເຮົາມັນບໍ່ແມ່ນກ້ອນອິດກ້ອນປູນເດ້ ມັນຫວັ່ນໄຫວງ່າຍເດ້ ມັນຫວັ່ນໄຫວ ມັນອ່ອນໄຫວງ່າຍ ມັນກະຄິດໄປຕ່າງໆນານາແມ່ນບໍ່ລະ? ກະໜ້າເຫັນໃຈລາວຢູ່ ນັ້ນລະ ກະຄືຄວາມຮັກເນາະ. ບາງຄົນກະອາຍຸເຖິງຊິຕ່າງກັນຈັ່ງຊີ້ ເຂົາກະຢູ່ນຳກັນ ສ້າງຖານະກັນ ແບບວ່າຢູ່ນຳກັນຢ່າງມີຄວາມສຸກກະບໍ່ອຶດເດ້. ແຕ່ວ່າບາງຄົນກະນັ້ນລະ ມາເພື່ອຜົນປະໂຫຍດກະມີຫຼາຍ ເຮົາກະຕ້ອງເບິ່ງແດ່ຈັ່ງຊີ້ເນາະ. ກະເປັນກຳລັງໃຈ ໃຜທີ່ມີຄວາມຮັກຈັ່ງຊີ້ ຂ້ອຍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ ສະຕິຫຼາຍໆເດີ ຢ່າຊິໄປຫຼົງເຂົາຫຼາຍ ວ່າຊິເປັນຄືຈັ່ງກັບເລື່ອງນີ້ ຄືຈັ່ງແມ່ໃຫຍ່ທີ່ຂ້ອຍເວົ້າໃຫ້ຟັງເດ້. ອັນນີ້ເອົາມາເວົ້າໃຫ້ຟັງຊື່ໆ ບໍ່ໄດ້ສະໜັບສະໜູນ ຫຼືວ່າເຫັນດີເຫັນງາມກັບເລື່ອງນີ້ ບໍ່ໄດ້ອັນມອງວ່າມັນຖືກມັນຕ້ອງເດ້ພີ່ນ້ອງ ເອົາເວົ້າໃຫ້ຟັງຊື່ໆ. ເຈີກັນຄລິບໜ້າ ຫຼືວ່າຂ້ອຍຊິມີເລື່ອງຫຍັງມາເວົ້າໃຫ້ຟັງອີກ ຊິຫາເລື່ອງມ່ວນໆ ເລື່ອງທີ່ມັນແບບວ່າແປກໆ ມາເວົ້າໃຫ້ຟັງອີກເດີພີ່ນ້ອງເດີ. เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ